Bangladecór mazé attack helicopter ekkánó nái, ar Bormár mazé attack helicopter asé dé nouwán. Special mission aircraft, special mission aircraft Bormár mazé asé dé fañssán, ar Bangladecór mazé asé dé special mission aircraft tinnán. Bormár mazé bicí asé special mission aircraft Bangladecóttu bari. Submarine, Bangladecór mazé submarine asé dé diyan, ar Bormár mazé submarine asé dé diyan, dunú decót fuan fuan. Total population, total population Bangladecór mazé asé dé 165650475 zon, ar Bormár mazé asé dé total population 57526449 zon. Bangladecór mazé total population Bormáttu bari bicí asé. Man power, man power Bangladecór mazé asé dé 81168733 zon. Ar Bormár mazé asé dé man power 30489018 zon. Bangladecór mazé man power bicí asé Bormáttu bari. Reaching military age annually, reaching military age annually Bangladecór mazé asé dé 3147359 zon. Ar Bormár mazé asé dé reaching military age annually 1035476 zon. Reaching military age annually Bangladecór mazé bicí asé Bormáttu bari. Active military, active military Bangladecór mazé asé dé 170000. Ar Bormár mazé asé dé active military 4 lak, Bangladecór mazé active military Bormáttu bari bicí asé. Paramilitary force, paramilitary force Bangladecór mazé asé dé 68 lak, ar Bormár mazé asé dé paramilitary force 50000. Bangladecór mazé bicí asé paramilitary force Bormáttu bari. Military aircraft, military aircraft Bangladecór mazé asé dé 204gán, ar Bormár mazé asé dé military aircraft 280gán. Bormár mazé bicí asé military aircraft Bangladecóttu bari. Fighter fleet, fighter fleet Bangladecór mazé asé dé 44cán, ar Bormár mazé asé dé fighter fleet 55wán. Bormár mazé bicí asé fighter fleet Bangladecóttu bari. Attack aircraft, attack aircraft Bangladecór mazé nái, ar Bormár mazé asé dé attack aircraft 21cán. Transport aircraft, transport aircraft Bangladecór mazé asé dé 17wán, ar Bormár mazé asé dé transport aircraft 26cán. Bormár mazé bicí asé transport aircraft Bangladecóttu bari. Trainer aircraft, trainer aircraft Bangladecór mazé asé dé 75gán, ar Bormár mazé asé dé trainer aircraft 93yan. Bormár mazé bicí asé trainer aircraft Bangladecóttu bari. Helicopter fleet, helicopter fleet Bangladecór mazé asé dé 65wán, ar Bormár mazé asé dé helicopter fleet 80yan. Bormár mazé bicí asé helicopter fleet Bangladecóttu bari. Combat tank, combat tank Bangladecór mazé asé dé 281yan, ar Bormár mazé asé dé combat tank 715wán. Bormár mazé bicí asé combat tank Bangladecóttu bari. Armored vehicles, armored vehicle Bangladecór mazé asé dé 13100, ar Bormár mazé asé dé armored vehicle 22516wán. Bormár mazé bicí asé armored vehicles Bangladecóttu bari. Self propelled artillery, self propelled artillery Bangladecór mazé asé dé 30cán, ar Bormár mazé asé dé self propelled artillery 230cán. Bormár mazé bicí asé self propelled artillery Bangladecóttu bari. Towed artillery, towed artillery Bangladecór mazé asé dé 370gán, ar Bormár mazé asé dé towed artillery 1869gán. Bormár mazé bicí asé towed artillery Bangladecóttu bari. Rocket projector, rocket projector Bangladecór mazé asé dé 70gán, ar Bormár mazé asé dé rocket projector 586yan. Bormár mazé bicí asé rocket projector Bangladecóttu bari. Navy fleet, navy fleet Bangladecór mazé asé dé 112wán, ar Bormár mazé asé dé navy fleet 210cán. Bormár mazé bicí asé navy fleet Bangladecóttu bari. Frigate, frigate Bangladecór mazé asé dé cáttán, ar Bormár mazé asé dé frigate fañssán. Bangladecór mazé bicí asé frigate Bormáttu bari. Naval corvette, naval corvette Bangladecór mazé asé dé sóuwán, ar Bormár mazé asé dé naval corvette tinnán. Bangladecór mazé bicí asé naval corvette Bormáttu bari. Offshore patrol vessels, offshore patrol vessel Bormár mazé asé dé 124cán, ar Bangladecór mazé asé dé offshore patrol vessel 30cán. Bormár mazé bicí asé offshore patrol vessel Bangladecóttu bari. Mine warfare fleet, mine warfare fleet Bangladecór mazé asé dé fañssán, ar Bormár mazé asé dé mine warfare fleet duiyán. Bangladecór mazé bicí asé mine warfare fleet Bormáttu bari.